Halo, for tamang-tamang samua. Di sini kita bukan sebagai konten kreator, kita cuma pemuda biasa, cuma orang biasa yang kebetulan mungkin sering lewat pa tamang-tamang pe beranda sosmed, entah di Facebook, YouTube, atau TikTok. Nah, di sini kita mau sampaikan ada kejadian yang akhir-akhir ini viral, jadi buah pembicaraan di wilayah Sulawesi Utara. Nah, kita harap di balik kejadian itu, torang harusnya introspeksi diri, termasuk kita, termasuk kita sendiri harus introspeksi diri. Bukang depe saat dan sudah jo mo klarifikasi-klarifikasi. Oh, dia kwa, kita kwa, dia kwa yang datang-datang, atau bahkan torang baku kase salah. So bahas-bahas masalah junior, senior. For senior juga, di manapun ngana, di manapun dia, sapapun ngana, sapapun dia, sudah jo mo tanggapi. Torang di sini sebagai sama-sama pegiat aktif di sosmed. Ndak ada guna mo babagitu. Terima kasih banya dari pa kita for tamang-tamang yang sejauh ini so beking hal-hal positif di sosial media. Ngoni bukang mencuri, ngoni bukang korupsi, ngoni bukang pemberontak. Ngoni berkreasi di bidang sosial media. Terima kasih banya. Ngoni so kurangi tu pengangguran-pengangguran. Karena ngoni di situ bekerja, tapi di dunia maya. Nah, for tamang-tamang sekalian, dalam kejadian ini hal-hal yang viral tapi yang nyanda bagus sudah jo torang tanggapi. Pokoknya kita ulang-ulang, torang introspeksi diri saja, nda usah baku-baku kase salah. Makanya selalu kalau orang ja tanya-tanya pas kita live, pangkat apa, umur berapa, kita malas mo bilang, karena kita anggap di mata masyarakat torang samua itu sama. Kalau di kantor mungkin ada depe hierarki, tapi kalau di mata masyarakat torang samua itu sama. Torang juga cuma manusia biasa yang nanti akan pensiun kalau umur panjang. Ya, kalau ndak umur panjang, tapi jauh-jauhkan. Nah, cuma itu kita mau sampaikan. Kong for tamang-tamang konten kreator, tamang-tamang sapapun itu yang aktif di sosial media, bagaimana kalau torang cari tu torang pe ade-ade atau kaka-kaka atau tamang-tamang yang berprestasi, torang up dorang pe prestasi itu di media kalau dorang kase izin. Biar dorang tahu kalau Sulawesi Utara ini, kalau Manado ini banyak orang-orang cerdas, bukang orang-orang yang baku-baku kase jatung. Torang musti kuat. Bagaimana torang mo kuat kalau torang deng torang saja baku hantam? Jadi orang luar itu tatawa akang pa torang. Terima kasih banya for tamang-tamang yang so dengar kita pe video, yang mo dengar kita pe suara. Kita nimau menggurui pa tamang-tamang, kita juga ada kekurangan. Dan ada depe masa. Satu saat akan abis. Torang akan tua. For tamang-tamang samua, dunia teknologi itu semakin hari semakin berkembang. Kalau torang ndak kejar tu perkembangan itu, torang akan tatinggal. Cuma kita mo bilang terima kasih. So perbaiki ini Manado. Stop baku-baku cungkel, stop baku-baku kase jatung. Kalau memang torang rasa itu torang ada bekeng, ya introspeksi diri. Sudah jo mo klarifikasi-klarifikasi, so nyanda jaman. Karena torang sebenarnya ndak bekeng hal. Cuma katu di kejadian ini torang ndak tahu ada hal-hal yang akan berdampak buruk. Nah, makanya itu torang perbaiki ni ekosistem dunia persosialmediaan. Oke, tamang-tamang, kalau ada yang kurang, sampaikan komen di sini. Kalau misalnya kita ada salah kata, mohon maaf. Oke, terima kasih semua. Semoga sukses. Semoga torang semakin jaya dalam hal berkreativitas, dalam hal pekerjaan. Terima kasih.